Hello guys, appíng arubpé kumrígsudung Mising réngamém. Guys, ngo silo jolpai asar bonaipé émna iladung. Odokké kapé-kapé bonaiyeji ngonolum ka:moyé, ngok videosém skip ma ka:la ibilangka. Prothompé ngo upak keraidém gorom dung. Karon ngo upak tulang, pogaipé émna tulang 1 litar korela:ta. Odokké supak ngo keraido asoko mane tulangdém gorommo po:ye. Karon jate niki mane tulang aré namma:dopé émna, agotpé mane tulangdém ngo gorom po:du. Odokké gorom tulangsém ngo goromtak pisot odokké ngo mane okai po:ye. Édém mane okai, tulangdém gorom lé:gela mane amo bolo boyamdém lola:tagai. Boyamdém pekabo jepu maraji kangkolo geda. Odokké boyamsé puluk mane boraipé émnayém bong, hama asoko okai líkto, írpuggela do:nyido lola:ta. Odokké sé mosoladém ngo do:nyido logela pisitobo. Mane utobo na, odokké mosoladém udak pisot mane upak ngo jolpaidok lo, jolpaidém ngo mosoladém ekio pelaye. Odokké mosoladém ekio pelenggela upak ngo mane ngo bahirso tulangdém bomlen na:gíta boraipé émna, karon bahirso borai okai boyamlo boraipé émna jolpaidém hakato mane, odokké supak upak boyamlo boraidubo. Mane agotiya alo mírsíroi dém yonla appíng yonla letakbo yongela lota. Odokké supak mane upak tulangdém goromgela mane asopé oka boyamdo boraigela mosoladém tulangdém appíng boraigela mane direct boyamlo boraiyebo. Okai boraigela mane upak keta kedinmanko do:nyi, upak mosola líktubo. Odokké upak do:nyido mosoladém tulangdém okaigela boraigela mane supak kedinmanko do:nyido lé:po:ye. Pura full kang, karon full ma:pémílo bekur bokda. Odokké jolpaidém mane okai tulangdém agot bojeko líkpo:mílo mane bekuré bungma, hedu karone mane ngo bekur bungma:dopé émna tulangdém bojeko boraita.